Kāiga ʻe mamata mai te afiafi, fakaʻapaʻapa atu, mālō takotou kātaki mo te tauhi mai ʻo te temi felāveʻi. ʻE tou fakatahi ki te faitoʻo fakafenua ʻo totatou motu, pea kua tou ʻi te kolo Halalo. Fakatahi ki ai mo te faʻē ʻaenī ko Telesia Uveakovi, ke na tuku atu ia te ʻu fakamahino ʻuhiga pea mo te faitoʻo ʻaenī ʻe na fai, ko te Matakiloto Avaga, kotou mamata mai. ʻUluaki pē Telesia ʻe au fakamālō atu, mālō pē ia tou maʻuli, tau kātaki, pea mo tau tali lelei pē foki ia siʻi kiʻi temi fakatahi palalau ʻaenī ʻo tāua pea mo te kāiga ʻi te Talanoa. ʻIo foki, mālō Velonika, ia siʻou maʻuli pē foki. Fakamahino mai pē muʻa Telesia, ia te ʻuhiga totonu ʻo te kiʻi faitoʻo ʻaenī ʻe kua feala ai ke tā fakatahi pea mo te kāiga ʻi te afiafi. Ia, kua lelei ia Fetuʻu ki siʻi koga ʻaenī ʻo ʻuhiga mo siʻi kiʻi vai foki ʻaenī. Ko te kiʻi vai foki ʻa siʻi finematuʻa ʻaenī, ko te vai Matakiloto Avaga. Pea ko te vai foki ʻaenī, ka hagē foki ia ʻi hina tahi ʻe fia fai hina ʻana toe. Pea ko siʻi finematuʻa ʻaenī ʻe kumi mai ki ai he ʻe na fai foki ia te kiʻi vai ʻaenī. Koʻē tupu Telesia ia te fakahigoa ʻo te kiʻi vai ʻaenī ʻe ke fakainu kia nātou ʻe fia maʻu hanatou ʻu tamaliki, ko te Matakiloto Avaga? Mai tona aluʻaga ʻaē Velonika, ko siʻi kiʻi vai ʻaenī, ko siʻi vai Matakiloto Avaga, ʻe hagē foki he kiʻi vai haga tāmaki. He ka kita alu ʻo vau te vai, pea ʻe kita vau te vai ʻi te fuʻu ʻakau ʻaē ʻe tonu ke kita alu ʻo vau, pea ko tona faʻahi ʻaē ʻe tafa ki te hopoʻaga ʻo te laʻā, koia lā ʻaē ʻe au taupau ai siʻi kiʻi vai, Velonika. Kaʻe kua fualoa Telesia ia tau tauhi mai ia te kiʻi vai ʻaenī ko te Matakiloto Avaga? Kua fualoa ia Velonika. Malaʻu leva pe ko te taʻu fia ʻaē Velonika, siʻaku taupau ia te vai ʻaenī. He ʻaoga pē foki kia au, pea mo te kāiga katoa ʻe fia fai hina ʻanatou ʻu kiʻi fānau foki. Kaʻe koʻē tupu leva Telesia ia tau tauhi ia te faitoʻo ʻaenī, neʻe ʻi ai hina tahi ʻo tou ʻu tupuʻaga, pe ko tau ʻu kui, neʻe na fakahoko ia te faitoʻo? Ko te vai ʻaenī neʻe foaki mai e taku kiʻi faʻē, ko te kiʻi tehina pē foki ʻo siʻaku faʻē. He neʻe fai faitoʻo foki ʻi Niumea. Pea neʻe au alu atu pē te tahi temi, pea na ʻaumai kia au te vai ʻo fanufanuʻi mai. Pea na ui mai kia au: Tele, au foaki atu te vai ke ke alu ʻo fai he ʻe hahaʻi tau fānau. Pea ka ʻe alu atu he tahi ʻe fia fakaʻaogaʻi ia tau kiʻi vai, pea ke ʻofa ki ai. Pea koia lā ʻaē Velonika, kua au taupau ai te vai ʻo aʻu mai ki te ʻaho nei, ko he tahi foki ʻe hala mo fānau, pea ʻe kumi mai te finematuʻa ʻaenī, ʻo au gaohi age te vai, ʻo alu mo ia. ʻE ʻi ai foki ʻihi, ʻe nātou inu te vai, mole tuai, pea maʻu ʻanatou ʻu fānau. ʻE au mahalo ko te kāiga ʻe mamata mai te lakaga ʻaenī ki te temi palapalalau ʻo tāua, ʻe nātou fia mahino pe ko te ā leva ia te ʻu kiʻi koga tāfito ʻe ke fakaʻaoga moʻo fai ʻaki ia te kiʻi vai ʻaenī tāfito kia nātou ko te kāiga ʻe fia maʻu tamaliki. He ko ʻeni kua fakahāhā age pē kia nātou ia te ʻu kiʻi koga ʻaenī ʻe mafola ʻi ʻotā muʻa. ʻEi Velonika, ko te ʻakau ʻaē, ko te gatae. Pea ko te ʻakau ʻaē, ko te kafika. Koia ʻaē au haga ʻo fakatahiʻi, ʻo haku ʻaki te foʻi vai tapu, ʻo fakainu ʻaki te kilisitiano ʻaē haʻu ʻo kumi mai au ki toku loto fale ʻi tona fia fai ʻi te vai. ʻO feafeaʻi leva Telesia ia tau alu ʻo kumi mai ia te vai, ʻe tonu ke lahi ʻaupito ia te gatae ʻaē vau mai, moʻo fakainu ʻaki te kilisitiano mahaki ʻo fai ki te kafika? ʻE koia ʻaia Velonika, ʻe ko te vai foki, ʻe maʻua ke lahi te gatae. Kaʻe kita fakautauta pē te kiʻi moʻi kafika, ʻo fakatahiʻi mo te moʻi gatae, ʻaē ʻo haku ʻo inu. Ko ʻeni foki au sio age ki te ʻakau ʻaenī ko te kafika, ko te kili tāfito ʻaē ke fakaʻaogaʻi. Koia ʻaia Velonika. Ki te ʻu fuʻu ʻakau ʻaenī, ʻe lelei age te ʻu fuʻu ʻakau ʻaē kua matuʻa. Kaʻe ki te ʻu ʻakau ʻaē ʻe kita vau mai ʻaē kei muimui, kei vai ʻaia. Koia lā au fakaʻaogaʻi te ʻu vai ʻaē, ko te ʻu ʻakau pē ʻaē matuʻa. Tuku mai pē muʻa Telesia pe ʻe ʻi te temi lā ʻaenī ʻe tā palapalalau ai, kua kauga mālie nātou ko te kāiga kua ʻōmai ʻo kumi maʻuli mai ki tou loto fale? ʻE koia pē Velonika, neʻe au maʻuli ʻi Malaʻetoli, pea olo age te ʻu hahaʻi pē ʻo tatou ʻu faʻahi ʻo inu vai. ʻO maʻu ai ʻanatou ʻu fānau ʻo aʻu mai ki te ʻaho nei. Pea kumi mai au mai te ʻu faʻahi palokia ʻaē mai Hahake lā mo Hihifo, kua aʻu mai pē ʻihi fafine kia au ʻo fakainu te vai. ʻO fakainu tuʻa tolu, ʻe au ui age foki, ʻe au ʻuluaki fakainu pē ʻi te vāhaʻa ʻaenī, pea tō te vāhaʻa, pea hoki ʻōmai ʻi te lua vāhaʻa, ʻo toe inu fakaʻosi leva te vai, pea au fakahā age leva ʻona tapu ʻaē ʻo te vai. Pea ko tau tuku mai lā ʻaenā, Telesia, ʻe kua kaugamālie nātou kua ʻōmai ʻo kumi maʻuli mai kia siʻi koe, tāfito lā nātou ko te kau taumātuʻa, ʻe ʻāteaina pē kiai ʻaē ko te fafine, peʻe toe kau kiai pea mo ia ʻaē ko tona hoa? ʻE ko nāua taumātuʻa ʻaē tonu ke nā inu ia te vai. ʻIo. Pea ʻi tau ʻosi fakainu lā ʻaia kia nātou, Telesia, neʻe fua manūʻia pē ia siʻi kiʻi faitoʻo ʻaenī neʻe ke fai kia nātou? Velonika, ko te kaugamālie ʻo te hahaʻi ʻe maʻu ʻanātou ʻu fānau. ʻE ʻi ai ʻihi ʻe nātou ʻōmai ʻo inu te vai mole fualoa, pea maʻu ʻanātou fānau. Pea ʻi ai leva ʻihi taki taumātuʻa ʻe ʻōmai inu te vai, ʻe faigataʻa leva kia nātou, ʻe fualoa ʻaupitō leva ia te koga. Pea ko tona pē ʻaē fualoa, pea fokifā pē kua maʻu honā kiʻi koloa. ʻUhi pē ko te vai mo kā ʻe olo foki ʻo tauhi lelei te inu ʻo te vai, pea mo siʻi ʻu kiʻi tapu pē foki ʻe au ui age kiai kia nātou. Tuku mai pē muʻa, Telesia, pe koteā leva ia siʻi ʻu kiʻi tapu ʻo te kiʻi vai matakiloto ʻāvaga ʻaenī. Ko lelei ia, Velonika. Ko te koga ʻaenī ʻo ʻuhiga mo te tapu ʻo te inu ʻo te vai, ko te kai māsima mo te meʻa lolo, kae tāfito kehe age pē leva te fakaʻaoga ʻo te meʻa momoko. Hagē lā ko te meʻa malie momoko, pea mo te vai ʻaisi momoko. Kapau mole haga nātou tuku te inu ʻo te meʻa momoko ʻaē au tapuʻi age, mole au talanoa ki te māsima kae fai fakauta pē nātou, kae ki te meʻa momoko, ko te laulau noa leva te inu ia te vai. Pea ʻe tāfito pē, Telesia, ia tau fakaʻaogaʻi ia te vai tapu, mole lā ʻe fakaʻaogaʻi ia te vai tane ia ki te haku ʻo te vai? Ka au fai age pē leva, Velonika, ʻaē mole kei hina ʻaku kiʻi moʻi vai tapu, pea kua fakaʻaoga pē leva au ʻi siʻi vai kauʻi pamu. ʻIo. ʻE ke tuku mai foki, Telesia, neʻe fua manūʻia pē ia te kiʻi faitoʻo ʻaenī neʻe ke fakahoko kia nātou ko te kau taumātuʻa kua ʻōmai kumi maʻuli mai ki tou loto fale. Ko tona ʻuhiga lā, Telesia, ʻi te temi nei, ʻe ke fakaʻio mai pē mo ke fakamoʻoni ʻe kau ia te ʻu faitoʻo fakafenua ʻo tatatou motu ki te tokoni ai pē ki te mālōlō fakasino? Koia pē, Velonika, ʻo ʻuhiga pē mo siʻau fehuʻi mai. Koia pē ʻaē au palalau atu kiai, ʻo ʻuhiga pea mo te inu siʻi vai. Kapau ʻe kita ʻalu fakaʻaoga lelei mo fakamalumalu ki te ʻu kiʻi tapu ʻaē ʻavage e te finematuʻa ʻaenī, pea ʻe mole hoʻona ia kovi, Velonika. Kapau ʻe nātou fakaʻaoga kovi pē nātou ia te ʻu kiʻi tapu, pea ʻe mole pē he fua ia tamātou ia fai inu vai pea mo nātou, kae ʻōmai foki lā ko te fia fai foki hanātou ʻu fānau, kae fakalogo pē kia nātou. Kae ʻi ai foki ʻihi ʻaē ʻōmai ia ʻo inu te vai, pea ka kiʻi mahahaki pē ia pea ʻalu ia ki te ʻu fale mahaki, ʻe ʻaumai ni ʻakau ia ʻo folo, pea ʻe feala ia ke mole he fua ia tamātou fai inu vai. Kapau lā ʻe ʻalu ia ki te fale mahaki ʻi hoʻona koga ʻe mamahi kae neʻe hoki ʻosi ʻamā fai inu vai, pe neʻe kua ʻi ai hona manūʻia ʻo tamā fai inu vai, feala foki ia ke ʻalu ia ki tuʻa te vai, mole hoʻona ia fua ke tāʻofi toki ta ia fatu. ʻE au fakamālō atu, Telesia, ʻi te lakaga leva ʻaenī moʻo tāpunuʻi ʻaki pē ia siʻi temi palapalalau ʻo tāua, naʻa ʻi ai pē hina ʻau fakaʻamu moʻo tuku fakaʻosi ʻaki ia te temi fakatahi pea mo te kāiga, ʻo ʻuhiga pē mo te hoko atu ʻo te tauhi pea mo te taupau ʻo te ʻu kiʻi faitoʻo fakafenua ʻa tātou. Mālō Velonika, ʻi taku fakaʻamu, Velonika, ʻo ʻuhiga mo siʻau kaku mai ki siʻoku loto fale, ʻo ʻuhiga mo te kiʻi vai ʻaenī, ʻe fakalogo mai pē te kāiga kātoa ia siʻatā palapalalau. ʻE lelei age pē tatatou ʻu kiʻi vai fakatātou, ʻe puli ai pē ʻotatou mahaki, pea tou maʻu ai mo totatou mālōlō fakasino. Ka kita haʻu leva ʻo inu te vai fakaʻuvea, pea kita tuku muli leva ki te faitoʻo fakapapālagi, ʻe mole leva ko ia ia ʻaia. ʻE maʻuhiga age pē ʻatatou faitoʻo fakaʻuvea mo ʻatatou lau ʻakau ʻa tātou ʻo totatou fenua. Fakamālō mo fakafetaʻi atu faʻē ʻaenī ko Telesia Uveakovi ʻi te ʻaluʻaga pē ʻo te fakakoloa ʻo te temi fakatahi ʻi te emisio ʻaenī ko te Talanoa. Pea kia koutou ko te kāiga ʻe mamata mo fagono mai, hagē pē ko tona tuku atu e te faʻē ʻaenī, kapau hina ʻaho ʻe ke manatu ke ke fakakaku mai ki siʻona loto fale ʻo kumi maʻuli mai kiai, ʻe ava atu pē ia te ala ia. ʻE kua mā ʻofa pea mā tauʻine atu, hoki tou toe fakatahi vave pē. Mālō siʻi ʻofa, Velonika.